Di Malam Budaya dalam rangka memperingati HUT Provinsi Gorontalo yang ke-24 tahun 2024. Dan juga ini adalah kerja sama Komite Seni Budaya Nusantara Provinsi Gorontalo dengan Sanggar Motolopani Gorontalo. Satu lagu terakhir untuk kebersamaan kita malam ini di Malam Keakraban dalam rangkaian memperingati hari ulang tahun Provinsi Gorontalo ke-24 tahun 2024. Dan inilah malam pertama, ya, awal perdana di mana Sanggar Komite Seni Budaya Nusantara Provinsi Gorontalo melaksanakan berbagai kegiatan dan juga memperingati hari ulang tahun provinsi yang ke-24. Semoga kegiatan-kegiatan dari KSBN Gorontalo akan terus berjaya dan juga apa pun hari ini yang kita lakukan akan selalu mendapat dukungan. Baik, sekaligus juga Ti Tata Fani mau pamit, insya Allah modunggaya poli di lain waktu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Odu'olo. Terima kasih.